America leitang tung ah, i Siza u le nau, nu le pa te, hibang in kua tatuam le zong leitang bang lam na, kong mu na, Pathian min ka pok hi, i Topa in minthang tang tahen. Tu nung na, ka pu U Lian ko sung, kei mai hong pai khi hi a. Ciang na, U Thang Bo, Sia Thang Bo, te maw ningkum masa khua a na leang, ningkum khua mai a leang. Hi na, ita kum ro ceu na, kum khat kum ni, kum thum kum li, pa ki pan, a tam zo. Kong nuam bel sia bang ziam, ci le nuam na sa nu ziam, ci thu hi na. Nuam na sa leang ku hi, ci veve ma, zo na om a. Nuam sa bua ung, ngimnga ung, ni kua het a ci om hol le na. A nuam sa, a ki mang thei, ki nui thei, ki om thei veve man na. Hong mu ka hi man in zong, Topa min ko hi. Hi na tu ni i son nop pi sia bang ziam ci le. Topa na ei, ci tawm Siyin mi, Sizang kampau. Zo mi sung pan zong ei, ci Sizang, si minam tuam nong ki hi ngawl bel bel na kampau tuam ci dang. I lawm taw kampau taw tawm khat ki lamdang, Ciimnuai Chronicle sung pan ma. Ei, Pu Thuan Tak pan Vang Lok, Nge Ngu khang pan kipan, ei, Sizang kampau, Suantak nge maw, si, tu zang, a teng teng, khawm ki hi, zo bel bel na. Tabang na, tu ni, hibang Sizang minam ci siau za, minam dang ki hi ngawl bel bel. Eima Sizang kampau zang a teng teng ma sia hibang community khat maw, society khat. I din na sia, i bulphu nuam hi hi. Hi na tu ni na, i son nop bulpi, i son nop tam mama tu sang. Sermon khat lian, sermon khat lian, ci dan na, bu khat lian dan na kong keng bua. A sung a, i son nop tampi, a sung pan na, i hun tawm vive tua. Cia na kong son nop bang teng ma zong kong son suk tu hi hi. Hi na tu nung na kong pai na pi sia ci leang, Minnesota ngamke sung a, Saint Paul khuapi maw, Minneapolis a Saint Paul khuapi peang te, puna. So America ngam buppi i, sangmang ki sai maw professor. APM ci na, Association of Professors of Mission. Te conference sung a, kei zong lecture khen na pia na, i so America ngam buppi om professor te ki khop na lecture a 30 sung a, khat ki hel lai khi hi. Cia na ASM ci na, American Society of Missiology ci na, hi sangmang, tua na sangmang pilna ki sai, i na kipawl na, i conference sung a ka kihel pia. Te sia ki sai na tu ni, nung nipi ni ma ka man hi, nung nipi ni sun ka man bok ciang a DC hong leang to ka hi a, hibang na mipui siapui te taw ki mu thei na, tu ni, nipi khat cin ni na sung a, hibang na US Siyin Baptist Church, bang USS, BC, US, United States, the Siyin Baptist Church. Dong na phu a, hibang na u le nau taw biak piak thei na hun nong piak, nong sap u, nong ngai, ban zong ka lungdam na, tu nong kong ko nuam hi. Pawlpi le mimal tungtawn pan Pathian na thupha pia tahen. Amen. Thaneam na khat sia sia. Kong chet po ki pan sia bu, na sia ta ma lam kai mei. Hi na ka bu, ve ngawl zong sia kum sawm ma po ki okay ba. Ka ci ko dam, sia pa ma a. Hi na ka no lai kong pai bu ka ve tawntung te Palestine ko sung na ka dam hi na tu sia Palestine la om na ngawl kei ma Palestine ko na be ma veve. Hi na tu dong ma, ka om ce ko thei hi a. Ka dam ko thei lai na, ka aw ka tawm ce ko khi hi. Hi na ciang na, ko scholar ko sia la mission sung ko, ko je ko maw ciang ko pia. Tu tung po zong, lecture pia ci ciang na kua ko lecture pia hi te hi maw na ma international lecture hun sia minute 20 bek bek. A hi ciang minute 20 sung sia, i thu san nam za po tu bang kong a, ko te pawl sia ka pia te po maw na lu na kui bang hi te po tu pan tu tu ba ka ta hen te po no ma sia i su te. Manlang tak in son suk sia. Hi na manlang tak in son suk sia sia na ta bang, minute 20 sung man tu. Ciang dong te dong tu te pawl te po, ki zang hi na. Ka pau i thu son dan sia tabang a manlang hi u te son suk mang ve te hi man na, nong hong theisiam tu zong kong thum nuam hi. Ningkum kong thu son na, Zangkung YSBC pan ma. Sia Lian te pawl le a bang na ma te, Lampui pawl na, DOC, the Days of Challenge, tua na kei speaker na hong cial, ni thum sung ma. Hun na zang hi. Tua sung zong a son nop tam ze hi man na, ka pau manlang le hi malawm, te na, Sizang, kong ngai co Sizang, ka mai a te ma, ka pau be kong za ci ki na pau. Hi na manlang lei, za sia ka u, ki tel va hi le ki lawm zo. Tua ciang sia, tua le, kong ki pau ciang, thu kong son son tu a, ka manlang le le, na vei sang khut lam ta un ci khi, tua ciang kei, tong hang hai ki, ci khi. Ka pau valong, ka manlang le, ziat sang, vei sang khut lam ta un. Ciang aw nong pat nong neu le, ziat sang khut lam ta un. A hihang, nong he zo ngawl tu, khut ni lam heak un ci khi maw, khut ni nong lam khawm le, lung mang huai hi. Hi na tabang dan na, hun ka zang ce va. Sizang te sia, Sizang kam pau te sia, Sizang Mangkam te son na Sizang ngam hong ci ciang a. Sizang mi te sia a ci. Tabang tang zang mang ngam, mang nga bat ciang ma hiang, thu son ciang a, dam bat de thu son hi ci sia ne. Dam bat ken mang kan ha, hi bat de kan, hi bat hia kan thu son hi ci. Po sia tabang thu son po, hi taw na kei bang cia po, hi lawm kei ve. Tu ni na i son nop a, kei kong pai vai sia tawm son po lang. Sangmang nasep taw sai na, nong pai khi hi hi. Hi na sangmang nasep ci ciang na sangmang nasep na i conference zong, sangmang nasep ni pai mang na sangmang nasep na kisai na theoretical study. Hi na, doctorate vive, professor vive te kikup na. Kei sia a bosa 1991 kum pan na, kum 2000 ma lai a, Decade of Harvest ci a, leitung pi AG pawlpi in a mission sia ka kithua ka hi ve, le AG sung ah nasem na, na nei hi ci sia kong ki pualak nong hi. Hi na tua sung ma li ngam na pai hun teng, Kawl ngam pan passport kihong sia na, ta van dam ciang hun, Japan zong, USA hi zong, ciang hun po ciang hun sung ah ki po sia, i ngam sung ah tang cia, bi sia na, no i dollar ho, no tang a, ta thalaw hun sung kong sia, kei sia Kawl ngam sung ah, hep ama, nuntakna sung a haksa, nuntak haksatna om khi hi. Ciang in a, kum 2000 ci ta bi ciang USA pai na study tu khi zong. Hi na, a hi zong kum 2001, ka kithuai, ka kinging laitak 9/11 ci khawng a buai liat piang sia na, hi sang pai tu bawng ma sia tabang a, hong he ka thu om ni lai vi. Hi na, tawm sang tu pa lang, ta sung ki hong, ka mission taw kisai na, theoretical study, mission theory taw kisai sin thua nuam ma ka hi man na, tasia taw pha bel ciang Korea sang theng hi, keima sawm ngawl bel le ka uk khol ngawl bel mun. Pathian na ba po ziam ci sia ka pho kia. Korea lei do leitang tung pan na, sin thei tampi ta na min na. Ta sia ma na sa tu sai hi zong. Amate America te na ei bang ma missionary puak a, tu ma kum za val lai maw. Kum ka da bian da sawm bel le ma khawng ma, amate dong American mission te theng masa ni pha. Hi na ei kung ciang sia tul khat za liat le sawm le kua khawng ma amate dong sim to sia na. Sangmang te sia 1900 hong theng, tul khat za kua, kua khawng hong theng tu ci tawng. 1910 kim khawng. Sorry, 1900 kim khawng theng na. Ei Sizang kampau te sia ta, tu za sa te sung sang bang ma. Pathian hesuakna sia bang a lian ziam ci le. Tua a mual kal om, luang kal om sung a om minam te maw, a nung ki minam, amate in ci backward ci le, backward people ci le, ei sia. Hi na nung, a khangto ngawl minam ci le, a khangto ngawl le minam uncivilized hong ci le, uncivilized mi bang ma hi ngawl lai te. Tua sung pan ei Sizang kampau te na, 1904 kum. Sangmang te zong ngei ngawl hi lai ma na, Pathian in hong hesuak na, ngupna thu kiza he na, Christianity kici sia ma ei ko te hong heak na sung sia su zan te heak na sung pan, Tapidaw ci sia ma nung zui Tapidaw ci min taw na, Christian ki suak te hi man na, tan ho ma hi ci sia kong pualak nuam a, tu tung ke lecture sia sangmang te ma son khi hi. Hi na ka cina pi bang ziam ci le, no in a tu ma kum 100 lai na hibang a mission nong ko va. Ko Pathian nong hil hi. Tu kum 100 cin ta ciang na ko zong kong pai khi va, hi sung ah pawlpi phut zo khu hi. Hi sia zong ko a khom khan na ka da um zo va, ta ci khi. Hi na sia ma bang ci ziam ci le. Amate kikup pi ci da maw. Hi sung ah mission professor pi te kikup pi sia bang ziam ci le. Nidang in sia ei bang sending missionary, sangmang thak, sangmang sawl khia pawlpi le ngam le minam ki kha ma, tu le i sawl khiat na ngam te hong pai kik in hi sung ah amate hong teang sa na. Hi sung ah pawl ki hong pan ve ci. Hi na bangbang na ngaisun tu hi ziam. Amate taw khut kilen hi tu hi ziam ci. Ei tu i patang te hong bian ciang no amate ai ko na bian pai ma ne hi ci. Haleluya. Hi na kei tu sia ma tha na nga ko ciang ciang sia na praise God na ci ko kai le. Hi na ka cin na Pathian na pok ko kai maw. Topa nang mai nga a lam nang i cin ke. Tua sung a bang ma ka kam kup a sa va na. Amate kikup te sia North America issue hi, amate sia. Tu North America te na, tu ma kum 100 lai a, leitung buppi a mission a tha bel te. Ei tu ciang Korea te in dem bo thong te. Tu ma dong American mission ma tam bel lai cia. Third wave mission ci sia na sia ta kikum hi. A masa kum tul le za nga le sawm ma khawng, kum 1600 po le na, i ha bang ma. The Portuguese khawng te, Spanish khawng te hong pai sia na, leitung buppi amate RC Catholic Mission. Tua sia first wave ci. Ciang a tua bang Judson te hong pai, Judson bang sia i nga bang te sia i ha bang ma America ngam pan a, the overseas. Mission hong pai masa a, Protestant mission pan, America ngam pan lei lim, America leitang pan lei lim a, tuipi nga kan a, tembaw taw maw, tua hi lungdamna thu, Pathian thu puak tu hong kuan masabel Adoniram Judson sia eima ngam hong theng thong son ne, Kawlngam maw. In a lamdang mama, Pathian in Kawlngam mi sung ah hong piangsak ve ciang, Kawlngam mi pian khawng sia khamsia kisa mama a, Zomi khawi pian maw, khamtung khawi pian sia, ka pianna mun khial hi sia maw ki ci. Aya Pathian in ngial na kha ni. Pathian in ei sia Bagan kim khawng teng maw, Irrawaddy ngun kim khawng teng, lei pha mama na teng sia i pu pa te a lua masabel pa hi, tua ka ta chet ma khawng tong. E ni kum sia ni kim ma khawng ai tong a, a ki ngua lo ma hi zong ci. Ka bang na kali ka bang ki tia tu pan na, tua sung pan ma tai tu sia na ko ma te maw lai. Na ngamsa khawng bom na maw, liang mai khawng, ciang a vom bui khawng ci tha khawng ma. Tu na, bang yang nam khawng khawng na. Ina bi tu bui sung tu, mo lop sung khawng ah i sawt tu sia, Pathian hong mang in pe ma ngawl sia na, in hong sui nginge a, ei tung ah lungdamna thu hong puak tu le, tua lungdamna thu sia ma bul pho tu in, leimong dong ma tetti tu in eite Topa hong po ki zo hi ci tu in tetti kong pang nuam hi. Topa min ciang a thang tahen. Hi na Topa mi ni po tu hi. Hun sia, Jesu biakna lampi te kong no ciang a, u tan ve zang thi ci hi man in u tan ve zang tu khi hi. Ai yang na hun sa sa ba lam sa tu ki a hi ha. Hi na, i son nop pi sia bang ziam ci le, tu ni in Pathian in eite, Kawlngam nuntak haksatna po, Kawlngam nainganzi ngon man khawng, ciang in i nuntakna haksa, khamtung ah lo tho cing po nuntakna haksat man na ma le tai tong ci khawng, ciang in ngam cim na, ngam bel sau le nuntak nuam ba ci khawng zong. A tatak tong tu hi. A hihang kam na tong na tong tu hi ta zong, tu ni in kei kong ci nop pi sia bang ziam ci le, tu ni America hi zong mun tatuam a theng i Zomi te, i Sizang kam pau te sia, i buai man khawng, i haksat man khawng le hang ah ma tai thong ci a, a pawlkhat in bawng lo po, pawlkhat in zuak lo zuak in tai, pawlkhat sum pu in tai thong son hi. Hi in an ne lam ciang po le ni ngawl kim ban dong in, a lauhuai. Malay khawng zong a, phone khawng san ma so po le, note khawng phone kong san u. Malay zong bang bang le Malay nuntakna ciang lai sai lauhuai lo hi, thong son a. Hi tu, tua khawng ciang mai ma zan lungmuang ta lo ci zaw. Nidang bang sia a lauhuai, Kawlte bang le ci lang sa sa, ba hun te operasi pai tu, an ne lai khawng kawl na hong bu, hong man tu, zan nia lam khawng kawl na man tu ci khawng a lau kim kian sam ve khawng a, khat le khat zong omna dung ki kan na mon liang khawng a, khua sung bu te le bu, dui sung ah kem sa ta za ta i hanciamna sia, u le nau, hang tha ma hi ngawl sia na, hong tawsawn tha nginge hi ci ka nung pho ma hi. Amen. Hong tawsawn tha nginge. Hong zia pa in eite hong tawsawn pi nginge. Hong tawsawn nginge ci sia sia pho tu ki bel hi. Kum masa lai nam sung sia visa ka ngen a Canada ah pai khi. Kum 2012 kum August tha lai Korea ka om lai. Hi na tua sung sia kum li sim leitung buppi Mission Studies te i kipawlna IAMS ci, IAMS, International Association for Mission Studies ci na, mission scholar, professor thiam pawl le mission practitioner te i kimuna. Kum li sim khatvei hi na. Nung kum masa na Toronto ah kei om na kihel hi, tua sung ah kei ka lai ma simna presenter ah ka min kihel a. Tua sung thulu pi, theme sia bang ziam ci le, migration. Migration, human dislocation, and the gospel. Ina migration ci ciang leitung buppi hibang ma, eima ngam pan pusuak te sia na ngual ngam ah peam ci sia. Eima ngam nusia sia na, khualhaw sia na, ngual ngam ngual leitang khat ah peam ma peam. Te survive, banghang ziam ci i kupna thu hi. Ina pilmai mau te lai ki sim. Human dislocation, mihing, human, mihing nuntakna sia leitung ah eima ngam mun tek om hi kha ma. Banghang, tu hun ciang in, tu kum zalom 20 sung, 20th century po sia leitung ngam tatuam po sia ma multicultural suak vai. Tua thu kikumna Toronto sia banghang teal ziam ci ciang, Toronto khuapi sia ka thet ciang lamdang sa tek khi ve. Tua sung sia bang thu om ziam ci le, minam kim om ve. Hile i ngam hong ciau vai, mivom bek om, i ngam mi le om, ciang i ngam kim te om, hi sa, Caribbean khawng te om hi ve, South American khawng te om, African te om. Leitung ngam theampo pan a, minam theampo kicing bel ciang a, Toronto khuapi sung ah, English maw, English mangkam pau lai sia, alang tawm sia bek in a mangkam pau lai ci ve. Apa sa mangkam English pau te zong, in a sia ima kam te pau lo ta na. Tua sia, hibang a leitung buppi ah, minam tatuam te hibang a ki thethang ma migrate, immigrant a tum sia banghang ziam ci ciang. Eima uk thei ngawl a, Pathian in a leimong dong ah, Ama ngam kiau na in a, a mite hong zel hi ci sia thu hi a. In ta sung ah, hi Christian upna nei ngawl khat in a, tua migration thu sia te lum ta ngawl tu hi ci. Christian upna i nei ta ciang ma, tuni i biak Topa Pathian ma Christ in a, leimong dong ah ka tetti hi tu hi ci tungtawn in a, hong puak hi ci sia thu hi. Hi ta lan Abraham ma lawng sia, ama omna Ur sung, Mesopotamia ngam Ur khua, sipuai pha ngawl, mutan haksa, ngal sa tam, naingan pha ngawl, sipuai pha ngawl, hi zen ngawl. A biak Pathian ma in a, ama zang a, Ama i gospel, Ama lungdamna thu sia mundang kizel sak nuam. Leitung ah, Ama i vangletna, Ama ngam kiau nuam a, Ama i lungdamna thu, gospel kizel sak nuam man in a, a thu um Abraham maw, e si lang kami Abraham na sawl in na pai sak hi ci thu hi. Abraham ma lawng sia, a tenna ngam Canaan ngam te ciang in a kialna tung, Egypt khua asylum na ngen. Egypt khua refugee na ngen zo. Pupi Abraham ma sia, upna i pa ma sia ma refugee na hi zo ve. In a tu in ciang asylum tung ma refugee om. In a tu in ciang bek refugee kisa pe hi ngawl a, tanglai pek in na hi zo. In a tua bang hibang refugee status i pai lo sia ama maizum tu hi ngawl, khuangai tu hi ngawl, tong ai tu hi ngawl a. Pathian mama sia refugee a leitung pai thong soni. In a God incarnated mission sang mang ci ciang bang ziam ci ciang in a, God incarnated in a, Pathian in a ta ma mihing hong piang. Pathian sia mi bang hong piang ta ciang in a, a pianna tu hong ma no ciang na wa ngil kuang sia na ma hong piang hong suak. Sia in a, a so la po ciang ma ngal tai Egypt ngam hong ma, refugee in tai lili thong ve maw. In a Pathian mama lawng, leitung ah, ngal tai sia in a, ngual ngam beal sia in a, refugee status a hi, ci sia phawk tu hi. In a ka tapa Egypt ngam pan in a ka sam kik hi, ci maw, kha na ma. In a tuni in a, refugee ko le teang za la tom, ngual ngam mo le tenna sia, i biak Pathian, Christian i hina hang in a, i teang hi, ci sia phawk tu le, cina thu sia cross culture ministry sung ah ki tum hi ci sia phawk tu i dei hi. Tua man in a Lai Thiangtho simna ah i dei masa tu hi. Lai Thiangtho telna Zohang, lungdamna Zohang lian 4 sung hi in a. John sia ei di dang Zohang ma kuto pan a Zohang na ci man in a, uni na Zohang ma zang lai thong maw. Kha ve lai na. Tuiphum pa Zohang ci in a. Eima Zo lai taw Zohang ki ci hi man in a. Ei sung pan in a, Khamtung bup ah tapidaw suak masa Pu Thuam Hang sia ka pa i a ngam hi. Pu ta ko suapui nu. Tua ta hi man in a ka pa i a ngam hi a. A om ni ma tui kiphum nuam ta ciang ka pa in a, a pa kung ka dong ci, ka pu kung. Pa awng, Lai Thiangtho sung ah, tuiphum pa Zohang na ci tio sia, ka ngam Thuam Hang na ci na uh ziam, ci ci ve. Hi bo, na ngam Thuam Hang a tuam hi a, Zohang a tuam hi ci a, a ni hang, khau na. In a tuni in a, tuiphum Zohang, lungdamna Zohang ma hi maw, lungdamna Zohang lian 4 sung sim tu hi. In a a buppi sung sim tu hun hiam na, mun thum maw hibang in a ciang in a i sim zo tu hi. Inn thet ciang in a, Zohang 4-na sung, tua sia homework tu, maw homework in a i sim zo, ki hanthawn nuam hi. I heaksa te bang ma Zohang 4-na sia, Samaria ngam ma, Samaritan numei nu kung ah, Jesu i gospel paina ministry hi. Tua sung ah, tom san pa le, nungzui te in a, an neak tu in a pai laitak sun soma ni, an neak hun laitak ngilkial laitak in a, tua Samaria numei nu in a tuikhuk hong pai in a, Jakob tuikhuk maw, Jakob i tuikhuk ah tui tuai tu pai laitak in a. Tua pai sung in a, tui na ngen hi. Tua bang ci ziam ci le, tui hong pia tan, ci in a, ngen hi ci. Tua ciang Samaria nupi nu in a, a bangbang hi maw, nang in a Jew minam hi teh, kei, Samaria numei khat tung ah, banghang in a tui pia tan ci hong ngen thong ni ziam, ci in a. Tua sung culture shock na nga dek hi. In a Jesu in a zo kik hi ci. Nang in a Pathian i letsong maw, Pathian thupha, gift, the gift of God, Pathian i letsong, Pathian tel, sia tel thiam hi le teh. Ciang in na, tui hong pia tan ci hong ngen pa sia hong tel thiam hi le te, ama tung pan na nuntakna tui, maw, nunna tui dam, nunna dam tui na ngen tu hi. Tua ciang na numei nu na ama tung ah, Syapa awng, nang tui bel le keng ngawl, khau le ngawl, tua tui thuk ma, Jacob tuikhuk thuk ma, bangbang na nang tung ah tui hong ngen te nang na pia thei tu ni ziam, ci ngen kik hi, dong kik hi. A bangbang na nunna dam tui hong pia thei tu ni ziam, living water, nuntakna tui dam hong pia thei tu ni ziam? Ko ka pu ka pa Jacob pa kipan na hibang a, hi sung tui pan na tui tawi a, tui ne a, ka dang uh cim tuan ngawl hi. Yesu bang ci ziam ci le, hi sung tui dawn te na a dang cim ngei ngawl tu a, a dang keu tawntung tu hi ci. Kei piak ciiktui in na, tawntung nuntakna taw kisai, ciiktui nuntakna ciiktui hi a, tua tuikhuk pan na a dawn, a ne ni khat na, dang keu ngei nawn tu hi. Tua ciang na Samaritan numei nu na, Syapa awng, tabang hi le, tua tui kei hong pia tan, ci na tui na ngen hi. Aneu 7 pan na 15 dong khawng sim na hi. Tua ciang na hong kal vawt to leang amate i conversation, kipaupuina sia kal vawt to leang, 23 na, no in na, no Jerusalem ah, Jew te na Jerusalem biakinn pi ah bulphu na, Jerusalem bulphu na biakpiakna nei nu hi, Pathian bia nu hi. Ko ka hi uh le, hia mual tung ah bia khu hi ci. Yesu na bang ci ziam ci le, Pathian ci sia Thaa hi ci. Tua man na Pathian a bia theampo na thaa taw hi zong, thuman thutak taw hi zong bia tu hi ci. A tawp na a nungzui te a sawl kik na bang ci ziam ci le, an lak hun tu, na mit te uh vansang en vun a, khua en tavun, na mit uh, na lu lamto vun a, khua ngai vun. An te kuai kei lu hi, an lak hun zaw hi. An la te na thaman a nga tu hi. No te, no i thaici tu ngawl na, na thaici poai ngawl na mun zong ah an la tu na kong sawl tu hi, ci thu pia a hihi. I sim khiat Pathian kammal tungtawn na tuni USSBC, US Baptist Pawlpi le Sizang mimal tung ah Pathian Topa in thupha pia tahen. I son nop pi sia bang ziam ci le tuni ko lo hong lum ke tuni, tuni na US ko khat taw kisi hi man na, emotional taw i lau hi. Tua man na i hun te tawm sa tua, thathona ka kong hi nuam hi. Hi sung ah Topa Yesu na, a bang na ma Jew te ko. Hi sung ah sim sia leang, ngupkhiatna salvation, lungdamna thu sia Jew minam na tu bek kison khu hi. Amate thu khu hi a, minam te hop sawm te ngawl a hi ci bek. AC za, mi teal sia kam taw Israel mi, Jew minam pi a Judah mi te na kingaisun thei hi. Bang ci le, Kamtung ah, Mukpi ah missionary te hong pai ciang na, ei ngam hong kantan sia na Falam, ngun kan ciang na Khalkha tung ah. Amate tu sua lu hum tu nam mi, syama te hong pai a, ei ngam hong kantan masa hi. Ahihang Pathian ta ciang, Pathian Thaa hibang ma na, vat thu a pom te, ngeina lui sung ah, ngeina lui sung ah, ciang pi na sung ah, thaa thu a du, thaa thu a lunggul ciang ngupkhiatna, tha nginna, doai te i bawlsiatna pan na, natsatna, zawnkhalna le launa, linna te pan na suakta tu a lamen. AC za ngam sung pan na tua ngupkhiatna, hotkhiatna thu, lungdamna thu a sang masa te i hihi. Topa minthang tahen. Tua sia sia ei ma tu bek hi ngawl na, ei sia ne na pan kipan ma sang ma na sia, a siam mel te i hihi. Tedim lawm te po nang dong no. Hi mission nasep lam uk dekdek taw hong ci a, uk dekdek taw. A uk dek hi ngawl hi. Tuni na a uk dek hi ngawl na, a kin dek. Maw, maw dek hi ngawl hi. Amen. Ko a uk dek, a kin dek hi ko bek. Lungdamna thu a tangko ngiat dek te hong ci ka. Amen. Amen. Hi na i san lungdamna thu, tua i san gospel sia sia, tuni leimong dong na i tangko theam tu, i kam i muk, i kam taw pul zong ko, i nuntakna i omzia taw na tetti i lak theam tu, tetti i hi na tu na, tuni Topa na hong phawk kik hi ci na i pom tek tu hi, i deina bulpi tawntung hi na, sia ma i repeat tawntung tu hi. Amen. Tu mana ta tom na se bau jam ci le, tu ni na e si la Baptist te dong, i Baptist denomination ma to, pawlpi khat ding lei to na i tem to om to. Ci sia mindset hi tu song to i tu hi. Tu sia, a hi tu ma hi, a hi ang. Tu sia be to i man sia, ong tom nei, ong toi nei tu hi. Jam, pawlpi le pawlpi to om tu hi le lam hi. I ngam sia American Mission te ong pai, Baptist te ong pai, Baptist Kingdom. Baptist ngam so ong ma. Hi lai kong sia, bi na ta to ong ta ong Baptist ngam ma. Hi na Baptist ngam, hi bang a, suma e bang Baptist pawlpi mi te na Baptist pawlpi na phut Bible se ke hong hau kan ki hi. Hi na hi tu ma. A hi hong ta sia be ta man tu hi ngawl a. Hi sung le ta man man na, tuipi ngal ma zong, hi sung ngam ma zong, tuipi ngal ma zong, masa ka mission thak te hi tu sia. Tu ni na mission foundation khat. Bang ci i khiat dua. Mission foundation na i nga tu. Ta sia kong cha tong nong hi. In dai sun. Kong pia tu nong ka cia lai dong Leipi Baptist pan mia na teng man hong sam hi ni pi nong tam tu ke ni pi tam man nong ka hi man ni lai ni nong pia. Ta sia nong ta tong na ni hi mission ta tong na. Amate na tu, biakinn khat sa nong ka hi man na biakinn foundation tu kipan lai tau hi ci. Ta sia kiau hi ngai mai ci sa na. Leipi Baptist Church ong hi nge do jeng a. Eima po i pat ma hi te. Tu a Leipi Baptist Church pan a, Leipi Baptist Church ba ha ga, ki khet museum. Hong mo se nong ka hi bo yang. Tu Leipi Baptist Church i po na sia, i purpose bo de ne bulpi bang hi ziam. Tu na biakinn foundation kipan tu hi, ci na hong son hi. Pha hi, ahizong biakinn foundation na kipan mau na, mission foundation na kipan hong ci ka be. Hi na mission foundation na kipan lo da, tua tung pan na biakinn, mit mu thei, hi building, biakinn te hong piang hi. Tu sia ko ka sin ci le, Korea ngam ba ka sin thu ha hi. Hi na Korea le do thung tak son se, pa ce na bang ngam ke America pai nuam se, kam ka he hong ma na, kha ci ha, pa in, ta in, kha a ci song te lol kai be. Lawm te khat a, kha ci khat na, ci sa, kha ci bang ci nai ci leang kai be, na. Khat na san. Dei ta, kha ci pa yo ci na hi ca, niam ya kha yo ci na pa yo ci na hi te. O ngam ya, kha ci de, a ci da ki ben ke na hi ci thong sa ne be. Hi na ke bang ta se dong te mo Korea theng thong sa ne. Hi na to pa na ba ha ta ba culture shock ta ma. E da kibang mo. I mel le la se kibang le la ke bang ne se Korea te u sa se nong ka be ma. Korea ka be pa pui bai ke le mang khang te mo. Hi na a nek a dawn ba kipan i om dan kho sia to pui kan hi. Ta bang na se ma ba bang ci nang po thong ziam ci a masa ka lung ma ma hi. Ya ka ci ka sin tam. Hi na amate i mission a po na sia ma a hau man khong sa tu yau. Tu ni Korea sia hau hi ma lu khang a ma lu. Ma ni a hia a hau na tum ton, a ne a lam tum ton, a mission thak te na hi ngawl da. Ngil pi so ma mission thak te na hi thong ni. Te mate kimchi ma tu kimchi culture ta na, no bang na du hi ma, ko lam ho bang kimchi du ke ki ba mi te na. Movie so mu ha. Hi na Korea te na kimchi sia a du hu ne a hi ngawl a, ne a to ngawl ma na kimchi ne. Hi na tha luk sia ko ma to kibang tu ming ya sa ma ko se lai. Ma te tu bang thai ci tu se na June, July, August, September, October, tha bo se ya ba vil hi ciang ta se an tha ba la ko le. Ciing te lo ba tha bo se ko ho ang se ko ki tham hi ciang a, at kung se ma ka long a ki ciing ciing na mo. Hi na ta se ba kipan November, December, January, February, March, April, tha luk khong, tha luk sia ba ma le. Tham thei ngawl hi ciang a ta su an ne ta se ma te. A mong la u kho an kam kho ciing thiam po a thu tu a tham bel sung ba se na ma za ta ci ta bang to ta se a phalbi dong a me tu an me tu zen thong be. Hi na amate ta bang a a hau to ma ta sia a lungna ma thu tu ma kum 100 ba lai ma eima bang to kibang ma a za ciang a om thong thei ngawl se na a lungna ma thu se tu pi nga khat do ma ki tha. Hia ki se ba ta ki bang a pawlpi thon ciang a tu e ba som to ki za tu yang. Hi na kong et ciang na, innkuan 10 be, hi mo het phi ci kong mu hi. Amate kul te innkuan 10 bang, innkuan li le nga khong bang na pawlpi khat phut, bang hi ma pawlpi phut nuam ci ciang a, ko mission thak nong kui ci bai. Hi na amate vision om bang a, mission thak ki se pai se na, nang bang za, nang bang a ci a su ma pai te ma. Hi na ta bang innkuan khat na, ngam khat a mission khat thak tu. Ci bang ki se mai bang be, ngam khat be, ngam ta to ma thak a hi. Hi na ta bang a mission foundation a kipat tak ciang a hong khangto pawlpi hong khangto sin na ta mission thak pawlpi hi cia hia cia ngawl na hong doi mai pi. Te ngawl na a sung a pai khong te ngawl ki belap sin na, biakinn bui hong sa mai ni. Biakinn sakna taw le tung bu pi khawng pan ki kaikhawm pia le ma le, biakinn hoi na te hong sa pi. Tasia biakinn sak masa ta Mission Thai ngo ta Mission Foundation a tha ma ciang nei zo hi ci ciang, tu ni in a ki hong son hi. Ei zong Mission Foundation khe masa sia na biakinn nei zo tu le, mission tha taw bang seam ta hen. Hi lai sa ne sa nu bia bang ziam ci le, Jesus in a Samaritan numei nu taw ki mu ta ciang in a, ki paupui sa tua sia cross culture hi. Tui, ama in a nuntakna tui pia nuam zaw hi maw. Hi na God's mission ci ciang in a, tu ni sia kei mission ci taw kisai la sa taw lo thei man na taw ha. Hi na mission sia ei ma nasep sia ei nasep hi ngawl a, Pathian nasep hi ci sia ko hi mission study sung pan in a ka bulphu kha hi. Hi na ni na long ki he ngawl sia in a ei ma hanciam tu bek ki sa sia in a mission khawng sia Topa in hong sawl hi man in seam tu hi ci thu kha hi na. Ahi long scholarly ki nasepna pan in a, tu kha kum sawm ma zo khawng ciang in a hi missiologist te maw theologian te in a bang na mu ziam ci le, pa ta ngaisun ki Lai Tho sim ki pa ta study work ki ciang in a hi mission tha na ci sia Missio Dei ci, Latin kam taw Missio Dei. Hi na mission of God ci na hi. Hi na God's mission maw. Mission sia ama nasep in a sia ei sep kha thong thei le ei sep zo thu hi ngawl a, Pathian mama i sep hi ci sia thu. Hi na pawlpi bulphu in a mission sepna le Pathian ma bulphu sepna ci in a ngaisutna nam ni, theory nam ni hong lu na hi. Theory yo tong kha ki hong om hi. Pawlpi bulphu hi su santa na US Baptist, Sizang Baptist Church bulphu a mission seam tu ci sia, tua sia i su sa ni dong, no, tua sia tu ni in a tha tau na pi kong ni no hi. Mission seam ngawl in a suak thei ngawl tu hi. Tua man in a, hi sung ka Sizang mi tam kikaikhopna Baptist pawlpi, ci sia bek ngawl tasia pum pan ma in a, mission tha ve tu ya. Hi na mission agenda te i nei tu a, mission plan te i nei tu hi. Tasia le, ei te mihing hi a sau a ma, bom ama, kang khawng te ma zong hong kihel tu, ci nei ke bang kong pu hi. Sum le paai cia ke na, taw zong nei sa lam sa taw. Tasia ma i son nop pi sia tu ni a, theory nam ni om in a, khat sia sia bang ci ecclesiocentric ci, pawlpi bulphu, ei ma i dang na bulphu a mission thakna. Hi na a bul sa un ton tua sia ei ma i pawlpi pan in a mission ki thakna ki hanciam hi ci. Tu in a nai khawng ci hi 21st century kha i mu ta ciang in a, ama Christ ma in a mission a vawtna ama centric taw dei hi ci maw, Christocentric. Christocentric mission hi tua sia, ci theory khat om kik hi. Hi na hi sung a i mu ta ciang sia sia bang ziam ci le, Christ ma in a Jew minam te i tung a lungdamna thu tangko pa tu, Jew minam te lungdamna thu sang pa tu, minam dang te tung a pua ma la tu ci hi ma kale, ama mama in a Judah ngam pan in a Samaria ngam pai sia in a Samaria numei khat tung a, ngam ia, tuikhuk ki mu ta ciang a, tua sung a ama mission na seam pa yo. Hi na Christ central in a Christocentric mission na seam lo ve. No Jew te tung ton, hi na salvation no na sa tu hi ci ngawl. Si so hi na salvation mu phe na sia Jew te tung a tung hi, Jew te kisai hi ci. Ahizong, tu ni in a Pathian in a Thaa ahi man in a, Pathian in a Thaa taw a bia tu mi zong hi ci. Pathian a bia mi peuma in a Thaa le thuman thutak pi taw bia tu hi ci taw thu na hil hi. Hi na Jesus in a ama le ama kila. Tu ni in a, tui hong pia tan nang ci pa, le Pathian i tel maw, gift, Pathian i piak hi na he sawn a thu shem na gift le, tua Christ tel la ta le te, ama tung a nuntakna tui ngen tu ni hi. Tu ni i thulu sia sia Pathian mission maw, God's mission, Pathian sia ama nasepna le nuntakna tui. Hi na Topa Jesus in a tui a ngen sia sia ama in a a pia nuam hi zong ni hi. Hi na, lo nu in a culture shock ke, minam tuam hi ciang in a, nang Jew minam in a bang hang in a kei tung a hong paupui ni ziam? Jew minam khat, Jew pasal khat, Jew pa khat in a Samaria numei khat a paupui zia tu cuang ngawl, dong ciang amate culture, ngeina na nei uh hi. Tu ni zong ei, tua ma minam dang culture ki theng kan na kong son nuam bel bang ziam ci le, ei ba i Sizang ngeina, in ta lai na, picnic pai te, lawm te in a sial sawm poai, khuado poai, na ma tom ne khawm in a, Sizang sung ta bang i ngeina, poai khawng, bang khawng ki nei nuam ngawl ziam maw, hi na Sizang ngeina. I culture, i kam, i pau, i lai ma taw, patang no hon te, i pa ta je te pha ba sa hi. I lai chong chong, ei ma kam ma taw. La hi ta le, i ta la khawng te ma zong i culture te le, i ngaisutna ma hi culture ci ciang in a, yin je mu i ba anu pinya te bek hi ngawl in a, ei ma i ngaisutna, ta pan i pu pa te i khuangaisut zia, ei ma i zia, ci te theampo sia i kepcing tu kep hi. Ahizong in a tua culture sung pan in a hia minam nau sung a hi ba na culture ki bang ngawl sung i om ta ciang ngawl na. ngawl culture sung zong ah, eima i nei, i nuntakna ci thu sia i hop khiat tu thupi mama tu hi. Hi na te ci pan na kampau na taw hi zong, ai ba i nuntakna mama taw i lak thei tu hi. Hi sung ah America leitang i nuntak zia sia, amate lu hia me pian zia, khuasak zia, i zui tu tampi tam ba, hi zong na. Tu Korea te bang le, sia mate sia Western te sang zong Westernize sang zaw hi. Hi na pha ngawl hi. Bang pha ngawl ziam ci le Korea te, a tang lai in Neo-Confucianism sung ah nupa ho kikhen ngei ngawl, a huai dong dong a nungta khawm te tu na, leitung ah divorce a tam bel hi, nupa kiteang kop li sua kop khat ciang kikhen tu zong hi ci ta po. Ei Sizang mi te bang sia ei lawm zo, mi te na, zi khul ngei ngawl te ha, zi ma ngei ngawl te a. Ei Sizang pasal te bang sia hong taisan mai ve maw. Ci bang i culture hoi, i ngeina hoi te sia, Yesu ma na na kip ci tu ba han nuam hi. Ei tu first generation te ha, na tu sia hong cia kik ta un, kong ci nuam hi, banghang ci i paisan ni a, tu zong Malaysia khawng a tan sia ma ki om lai a. Eima u thu bek hong na. Pathian ma maw ei i nuntakna, nunna dam ti hong lua na, i nuntakna hong keemcing, hong pia, hong sia, hong zia, hong laksak thei ki pai na. Hia leitang hong puak sia a thong hi ngawl. Eima u thu po hi ngawl. Eima ki san zo man po hi ngawl na. Ama in ama i teci tu in hong pua hi ci sia i phawk tu na, i repeat kik. Tan tu nuam hi, i ki san pa hi, a tel ciam tu Topa in thupha pia tahen. Ciang hong piang tu i ta te next generation hi ta. Korea te bang sia next generation te in a kam he ngawl. Ma ta khawng ciang na ma ta na, tu nung te buai kik ve, amate identity sia bang, amate Asian Korean ma kici lai tu ziam? Ai ba American kici tu hi ziam? Ai ba Korean American kici tu hi ziam, ci sia na a lungmang kik ve. Korean American le uksak ngawl, American tatak le uksak ngawl. American ciang sia sung tana, Yesu ta nation la Korean ma ci ve lai ve hi. Hi ciang a tawpkhak bel ciang a, bang bang po Hanguk Korean ma ki bawl thei bo hi ci na, third generation mate zong. Tua te in a kam sin kik ve, a culture ngeina khawng te hong kan kik, a ngam hong cia kik uh hi. Hi na no ro sia tu second generation khawng te ha, third generation mate i ngam, i lei khawng zong hong phawk le. Hi na i ngam i lei sia a lui lo patu hong, eimate ma i pua hong kul tu le, ni sia inn te khawng i zaksa bang ma, biakna te hi zong, sumna paito hu na hi zong, i khua i tui lampi bang, ki ma sang khawng ta, zato bang ki nei ngawl, Siyin sung ah zato ki nei khawng la sia bang i nei ngawl man na, zato inn ha khawng ta ki nga na ngawl. Ni nau na a ki thong ngawl thong ta khawng, ha ciang na pu ma khawng amate po, la kum te po, lam han kum te po. Eima khua sung pan ma doctor te ma na, na to le, nguai khawng le kham na. Ngual dang doctor te zong, nguai khawng zong na ngawl thong hi. Hi na i khua i tui tu zong sia hibang te zong Pathian nasepna, mission nasepna. I khua i tui tu zong mission i seampui tu hi. Amen. Mission i seampui tu hi. Tang lai missionary te in zatui zaha khawng patang te muang pi sia na pai. Sia na i ni le sai ciang puan su ki bawl tawh sat pi tampi sia, ulian tan pet pai hi tu ai ve. Tua za ta i sia ki bua ta me na, ki bag bua hi. Tu zong America theng ta American te hong pai kik tu hi nawn ngawl, sia na tu America theng te in i ngam tu in American mission sia ei pan ma i pat kik kul tu hi. Amen. Eima i khua tui i en ngawl le, American te in hong en, hong vil kik nawn le tu dan a hi tu ai ve. American mission te in tu ba kum 100 khan lai a i puak te kong vil kik tong, ci nawn le tu dan a hi tu ai. Hi na eimama in i van siam bale, i vil siam bale, kua bang in i khua i tui, i ngam i lei, i mi i sa, i mipui i sapui te hong vil sak nuam tu hi man na, ei hi bang thupi ngakngai, u le nau teng mai ah mission naseam i sep tu zong sia eima minam sung mama zong, eima i khua le tui tu zong sia ciinbawlna i nei tu zong i ki challenge nuam hi, i ki ta to nuam hi. Topa in thupha pia tahen. Hi na i son na pi tu teng mai pa hi. Tu tung hi sung scholar te in a kikup na pi bang ziam ci le, eima i puak na ngam te, eima in mission puak, lungdamna thu puak ciang a, amate ngam ah eima pan tak, lai hil a, cidamna thu hil a, Pathian thu hil a ciang a, sang saksak a, biakinn saksak ciang a, lai zo hil a te i patsa pawlpi te in tu hun tak ciang in eima leitang hong pai kik, i sap pe pe ngawl hong pai kik sia na, amate in sung leitang ah amate pawlpi ma phut hi ci. Ei be maw, ei be maw? Ngam tatuam pan ma. Hi na ni dang tang ngawl pan ma, ta Judson pa ki pan, America in sending church, no, sending mission i hi na pan na, tu ni dong ciang ma ki send hi a, i send mission te ci, i puaksa mission te in tu amate thu hong puak kik uh hi ci. Hong ki sawl kik hi ci sawl sawl de. Hi na no te ma sia ko, Kawl ma Tuingal te missionary kong sawl te sawl kik ni be maw? Amen. Ko Yesu pia kan hong thaw, ko thong te hi maw. Na hi ve maw. Ai no in pong lo pong liang khawng ma na pai a. Tua sia theng pai theng ko sia Malaysia khawng tang ce sia na thong ta ma, hing dam tang ma om lai. Tua bang a du sung kek ma na haksa pi ta UN te hung na, tu siam na UN tungtawn hong na theng American kumpi te ngam bel le first time hong to sum 10% na haksa pi ta. Ka neam hoi hun tampi te na kantan, tu ni in hibang na ciang dinmun na thet man na Topa kong pok hi. Amen. Hi na ko ta na, no hia wa na la mission ko hi ni le, ka hi ve maw. Hi na sung ka thet ciang phawk kik hi. Eima i sen, i sawl, i sawl na ngam te na, amate hong sawl kik hi ci pa yu ta ci ma, o hi te sia. Ei sung ka mi pui sa pui te sia, keima mission sawl te na hi ngei nge ta, ci khawng phawk kik hi. Hi na ka to da pa, kei praise the Lord na ci tuan bua khi ve. Hi na tu ni ta sin phawk ta thu khat ni hi. Hi sung ma, Topa Zeisu in bang ci tu ci ta na, na khuapi ta ko na son na ci. Samaritan numei nu taw tu nu na ma tu kizel sia pai na, Samaria sung kan na pi hi. Topa Zeisu in a sep pi ba cross culture maw, i son pi ciang. Hi sung minam na sung ciang cross culture i hi ta ciang in, amate culture zui tu ci sia hi maw, zui in amate culture sung amate ngeina, tu in Khristian fashion pan kipan in maw, amate ngeina khawng teng, amate tu khang te bang sia a lauhuai thu sia next generation te in hi sung te culture pha ngawl khawng khawl le, a Khrist bo culture hong pom tha tu, biakpiak ci khawng te pawl sia, khi nang ci amate ngaisun na Pathian bia ci khawng sia, Khristian na bo ci te pawl khawng a hi tha ka lau mama hi. Hi man in hi sung ah praise worship contemporary khawng khangno te i pattak ciang sia ka lungdam hi. Tua man in tu ni a tawpkhak bel son na bang ziam ci le, tu ni cross culture ministry seam hi nge hi bo tu. I Sizang sung SRBA khawng maw, Sizang leitang pan cha zang khua. Tua pan in tuipi ngal Malaysia khawng le pun tua pan tu ni in America na a dong tu sia a theng sa. Amate pau ta le naturalize maw, naturalize zone hi man in nuamsa zone maw hi. Hi na kimangngil thei tu nawn hi. A ni a tuidawn si le ten, i na lo cin tu i na om ngawl a, tu ni hibang na dinmun khat te maw, bang hi ngawl hi man in, tua bang in hi sung zong in ta i ci mama bia in kisam. Hi na i mangkang i ci, i to lui te maw, ngeina i to te, Nelson topa, tonu i ci te pawl, Cope topa i ci te pawl, ama i Mang bia i nu, hibang na zang thei hi man in nung a buai a, mailam sang ah i Mang bia i zong i nei zo tu hi. Tua man in, kong te tawna bel sia, cross culture sia sung ah mission foundation na dang kipat masa bel tu sia a tawpkhak bel ki tu na i unau te i mang sa tu hi. Tu ni in Zeisu in ama i Jewish community pan in Samaria ngam sung ah ama i lu number 2 ministry na kipan hi, na law cing hi. Tu in ei Sizang, US Sizang Baptist Temple pawlpi te zong eima community, i Sizang ngeina seam in tu in cross culture, minam dang sung ah mission seam na foundation kipan tawng ci in i ki hanthawn hi. I son khial na om le ki tel ciat tawng in, a hoi sun te ciat te na kila sa tawng ci in ki hanthawn nuam a, hun te chairman pa kung ah ap kik hi. Topa in thupha pia tahen, lungdam hi.